Noluk apíngé tadla dungai ngokolok, noluk po:rag dé édílo:n, aru noluk mane murong okum do:lungko photo marika, odo tadla dungai kanggela, noluk okko iyé, noluk khai iyén, noluk do:lu:sé po:rag iyé émna, ready dubo. Bulu hokkaém hin modubo. O, apin doko tíngko. Sorkar mara na, hokol jakem tui di sala takbo rokko silo. Padbun mobun ikapé, bari kéra, raijém. Orokké hango, uya panam bombila. Au guya, bombila orokké sínga parpa namé. Sínga padar na lata. Ulu, doko dé, tíngko dé miyépé. Hello, Mising réngam. Miksi Kumbang bu, Miksi Kumbang YouTube channel sokké takam Mising réngam akoda kumru:sudung. So ngo, guys, dek din pisot do video ko pemarung ko noluk agor lopé. Video, ngo, ngoluk do:lu:sé jihetu po:rag tuyé. Aníné kabo, da gomsin ngo, nolum lubimap dungai. Nolu baru amlé do side do bul lubi da, nolu ka:dungai pé ngolu, aru po:rag tunam légangé ngolu society ko dung émna, nolu kampé ka:la dungai pé. Aru pé, gíla gíla mane ngolukké po:rag dé aníni:n kabo, yampo ro:é bolu bolu yé milo, supakké March dok 11, 12, 13 March do ngolukké po:rag dung, do:lu:sé po:rag tuyé. Po:rag dém to nolu kapílang kindayé boda Mising lok porompora ei, kumna 5 bosor mure mure tídamdam. Pida gopsin ngolu do:lu:sé dé mane agot dok po:rag tíngko bungai émda, nak pok tígdung kuna. So guys, ngo bojeko kinma po:rag dok bikhoye mane kapila kapidang, édík kindak ji édém ngo ludung, mane, do:lung pupo jarpo légapé, ainam légapé, po:rag dém tída émna kinna dung orokké, bétté yané abu yané supak gile kama bílung. Abu yané tani gélét kama, dupa milo ngo buluk nappa lok tadboi, kapila kapé kapé tídon orokké, édík akbari khabo nagere, émna orokké. Orokké guys, nolu apíngé, nolum goktoma émna lumapé, apíngé gílang, 11, 12, 13 March do, ngolukké po:rag dung, orokké apíng Mising réngamé, ngoluk po:rag sém ka:bilangka, aya bilangka. Na party sé sampak patka, narung ko padbuna lata. Sampakém bongkap dan nadung, orokké romnik takbo akém padgela. Pak guya dotago sulung. Guyam bombi takai ngo. Nolu apíngé tadla dungai ngokolok. Noluk po:rag dé édílo:n aru nolukké mane murong okum do:lungko photo marika, odo tadla dungai kanggela. Noluk okko iyé, no khaiye ni nolukké émna na, ngolukké o khaiye mane, o khaiye mane, ngolukké po:rag dung, 11, 12, 13 March do dung ngolukké po:rag. Orokké, apíngé tadtíl dungai ngo mane comment dém reply langkuma dungai, message to hin tadtíl dungai. Édílo:n noluk po:rag dé émna, orokké ngo hin date dém ayup fix ma:da gai, odo tadddo do na orokké baru kindo lokké hin ké comment dém mane reply langkuma dungai na. Orokké noluk comment dém reply kuma émna mani yoka, orokké ngolukké po:rag dé aníni:n kabo, hupakké March do, 11, 12, 13 March do. Nolu apíngé gílangka, mane, goktoma émna méma:pé apíngé, baparanna gílang, 11, 12, 13 March do. So, guys, ngolukké po:rag do légang practice guliya. Ko lati mongol lu. Kan asoni kuru dé. Séngo ga uai ko dumdum manjo da. Ka aya bilangka, oka silok video dé séggo bo, akoda silak péngok anu video silok léga. Bye bye guys.